ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 11። በእንተ እለ ተፈነዉ እምኀበ ዮሐንስ። ወሶበ ፈጸመ እግዚእ ኢየሱስ አዝዞቶሙ ለ12 አርዳኢሁ ኀለፈ እምህየ ከመ ይምሀር ወይስብክ ውስተ አህጉሪሆሙ። ወሰሚዖ ዮሐንስ ምግባሮ ለክርስቶስ እንዘ ሀሎ በቤተ ሞቅሕ ፈነወ ኀቤሁ ክልኤተ እምአርዳኢሁ። ወይቤሎ አንተኑ ዘትመጽእ ወቦኑ ካልእ ዘንሴፎ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ ሐዊረክሙ ዜንውዎ ለዮሐንስ ዘርኢክሙ ወዘሰማዕክሙ። ዕዉራን ይሬእዩ፣ ሐንካሳን የሐውሩ፣ እለ ለምጽ ይነጽሑ፣ ወጽሙማን ይሰምዑ፣ ሙታን ይትነሥኡ፣ ወነዳያን ይዜነዉ። ወብፁዕ ውእቱ ዘኢተዐቅፈ ብየ። ዘከመ ወደሶ እግዚእ ኢየሱስ ለዮሐንስ መጥምቅ። ወእምድኅረ ኀለፉ ላእካነ ዮሐንስ አኀዘ እግዚእ ኢየሱስ ይበሎሙ ለሕዝብ በእንተ ዮሐንስ መጥምቅ። ምንተኑመ ወፃእክሙ ገዳመ ትርአዩ። ብርዐኑ ዘይትሐወስ እምነፋስ። ወምንተኑመ ወፃእክሙ ትርአዩ። ብእሴኑ ዘርሱይ በቀጠንተ አልባስ። እለሰ ቀጠንተ ይለብሱ ናሁ ውስተ አብያተ ነገሥት ሀለዉ። ወምንተኑመ ወፃእክሙ ትርአዩ። ነቢየኑ። እወ እብለክሙ ወዝንቱ የዐቢ እምነቢያት። እስመ ዝንቱ ውእቱ ዘበእንቲአሁ ተጽሕፈ ናሁ አነ እፌኑ መልአክየ ወይም መልአኪየ ቅድመ ገጽከ ዘይጸይሕ ፍኖተከ በቅድሜከ። አማን እብለክሙ ኢተንሥአ እምትውልደ አንስት ዘየዐቢ እምዮሐንስ መጥምቅ ወበመንግሥተ ሰማያትሰ ዘይንእሶ የዐብዮ። ወእመዋዕለ ዮሐንስ መጥምቅ እስከ ይእዜ ትትገፋዕ መንግሥተ ሰማያት ወግፉዓን ይትማሠጥዋ። እስመ ኵሎሙ ኦሪት ወነቢያት እስከ ዮሐንስ ተነበዩ። ወእመሰ ትፈቅዱ ትትወከፍዎ ዝ ውእቱ ኤልያስ ዘሀለዎ ይምጻእ። ዘቦ እዝን ሰሚዐ ለይስማዕ። በመኑ አስተማስሎሙ ለሰብአ ዛቲ ትውልድ። ይመስሉ ደቂቀ እለ ይነብሩ ውስተ ምሥያጥ ወይጼውዑ ቢጾሙ ወይብልዎሙ ኀለይነ ለክሙ ወኢዘፈንክሙ አስቆቀውነሂ ለክሙ ወኢበከይክሙ። እስመ መጽአ ዮሐንስ እንዘ ኢይበልዕ ወኢይሰቲ ወይቤልዎ ጋኔን ቦቱ። ወመጽአ ወልደ እጓለ እመሕያው እንዘ ይበልዕ ወይሰቲ ወይቤልዎ ነዋ ብእሲ በላዒ ወሰታየ ወይን ዐርከ መጸብሓን ወኃጥኣን። ወጸድቀት ጥበብ እምደቂቃ ወእምግባራ። ዘከመ ሔሶን ለአህጉር ኢነሳሕያት። ወእምዝ አኀዘ እግዚእ ኢየሱስ ይሒሶን ለአህጉር እለ በውስቴቶን ገብረ ኃይለ ብዙኃ እስመ ኢነስሓ። ወይቤሎን አሌ ለኪ ኮራዚ አሌ ለኪ ቤተ ሳይዳ። ሶበሁ በጢሮስ ወበሲዶና ተገብረ ኃይል ዘተገብረ በውስቴትክን በሠቅ ወበሐመድ እምነስሓ። ወባሕቱ እብለክን ጢሮስ ወሲዶና ይረክባ ሣህተ አመ ዕለተ ደይን ፈድፋደ እምኔክን። ወአንቲኒ ቅፍርናሆም ለእመ እስከ ሰማይ ትትሌዐሊ ሀለወኪ እስከ ሲኦል ትረዲ። እስመ ሶበሁ በሰዶም ዘተገብረ ኃይል ተገብረ በውስቴትኪ እምሀለወት እስከ ዮም። ወባሕቱ እብለኪ ከመ ምድረ ሰዶም ትረክብ ሣህተ በዕለተ ደይን እምኔኪ። ወይእተ ጊዜ አውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤ አአምነከ አባ እግዚአ ሰማይ ወምድር እስመ ኀባእኮ ለዝንቱ እምጠቢባን ወእማእምራን ወከሠትኮ ለሕፃናት። እወ አባ እስመ ከማሁ ኮነ ሥምረትከ በቅድሜከ። ኵሉ ተውህበኒ እምኀበ አቡየ ወአልቦ ዘየአምሮ ለወልድ ዘእንበለ አብ ወለአብኒ አልቦ ዘየአምሮ ዘእንበለ ወልድ ወለዘፈቀደ ወልድ ይከሥት ሎቱ። ንዑ ኀቤየ ኵልክሙ ስሩሓን ወጽዑራን ወክቡዳነ ጾር ወአነ አዐርፈክሙ። ንሥኡ አርዑትየ ላዕሌክሙ ወተመሀሩ እምኔየ እስመ የዋህ አነ ወትሑት ልብየ ወትረክቡ ዕረፍተ ለነፍስክሙ። እስመ አርዑትየኒ ሠናይ ወጾርየኒ ቀሊል ውእቱ። ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 12። በእንተ ሠዊት። ወበውእቱ መዋዕል ኀለፈ እግዚእ ኢየሱስ በሰንበት እንተ መንገለ ገራውህ ወአርዳኢሁሰ ርኅቡ ወአኀዙ ይምሐዉ ሠዊተ ወይብልዑ። ወርእዮሙ ፈሪሳውያን ይቤልዎ ናሁ ርኢ አርዳኢከ ዘይገብሩ ዘኢይከውን ገቢረ በሰንበት። ወይቤሎሙ ኢያንበብክሙኑ ዘገብረ ዳዊት አመ ርኅበ ውእቱኒ ወእለ ምስሌሁ ዘከመ ቦአ ቤቶ ለእግዚአብሔር ወበልዐ ኀባውዘ ቍርባን ዘኢይከውኖ ለበሊዕ ወኢለእለ ምስሌሁ ዘእንበለ ለካህናት ለባሕቲቶሙ። ወኢያንበብክሙኑ ዘሀሎ ውስተ ኦሪት ከመ ካህናት በቤተ መቅደስ ያረኵስዋ ለሰንበት ወኢይከውኖሙ ጌጋየ። ወናሁ እብለክሙ ከመ ዘየዐቢ እምቤተ መቅደስ ሀሎ ዝየ። ሶበሰ ተአምሩ ምንት ውእቱ ዘይቤ ምጽዋተ አበድር እመሥዋዕት እምኢኰነንክምዎሙ ለእለ ኢይኤብሱ። እስመ እግዚአ ውእቱ ለሰንበት ወልደ እጓለ እመሕያው። በእንተ ዘየብሰት እዴሁ። ወፈሊሶ እምህየ ሖረ ወቦአ ውስተ ምኵራቦሙ። ወናሁ ብእሲ ዘየብሰት እዴሁ ወተስእልዎ እንዘ ይብሉ ይከውንኑ በሰንበት ፈውሶ ከመ ያስተዋድይዎ። ወይቤሎሙ መኑ እምውስቴትክሙ ብእሲ ዘቦ አሐዱ በግዕ ወእመ ወድቆ በሰንበት ውስተ ግብ አኮኑ ይእኅዞ ወያነሥኦ። እፎ እንከ ፈድፋደ ይኄይስ ሰብእ እምበግዕ ይከውን እኬ በሰንበት ገቢረ ሠናይ። ወእምዝ ይቤሎ ለውእቱ ብእሲ ስፋሕ እዴከ ወሰፍሐ እዴሁ ወሐይወት ሶቤሃ ወኮነት ከመ ካልእታ። ወወፂኦሙ ፈሪሳውያን ተማከሩ በእንቲአሁ ከመ ይቅትልዎ። ወአእሚሮ እግዚእ ኢየሱስ ተግኅሠ እምህየ ወተለውዎ ብዙኃን ሰብእ ወአሕየዎሙ ለኵሎሙ ወገሠጾሙ ከመ ኢያግህድዎ። ከመ ይትፈጸም ዘተብህለ በኢሳይያስ ነቢይ እንዘ ይብል፣ ናሁ ቍልዔየ ዘኀረይኩ ፍቁርየ ዘሠምረቶ ነፍስየ ወአነብር መንፈስየ ላዕሌሁ ውእቱ ይነግር ፍትሕየ ወኵነኔየ ለአሕዛብ። ኢይደምፅ ወኢይጸርኅ ወአልቦ ዘይሰምዕ ቃሎ እንዘ ይሜህር በምኵራብ። ብርዐ ቅጥቁጠ ኢይሰብር ወሡዐኒ ዘይጠይስ ኢያጠፍእ እስከ ያገብእ ፍትሐ መዊኦቱ። ወበስመ ዚአሁ አሕዛብ ይትአመኑ። በእንተ ዘጋኔን ዕውር ወጽሙም። ወእምዝ አምጽኡ ሎቱ ዘጋኔን ዕውረ ወጽሙመ ወበሃመ ወፈወሶ እስከ ውእቱ ዕውር ወጽሙም ወበሃም ነበበሂ ወርእየሂ ወሰምዐሂ። ወይዴመሙ ኵሎሙ አሕዛብ ወይቤሉ አኮኑ ዝንቱ ወልደ ዳዊት። ወፈሪሳውያንሰ ሰሚዖሙ ይቤሉ ዝንቱሰ ኢያወፅእ አጋንንተ ዘእንበለ በብኤልዜቡል መኰንኖሙ ለአጋንንት። ወአእሚሮ እግዚእ ኢየሱስ ኅሊናሆሙ ይቤሎሙ ኵላ መንግሥት እንተ ትትናፈቅ በበይናቲሃ ትማስን ወኢትቀውም፣ ወኵላ ሀገር ወእመሂ ቤት እንተ ትትናፈቅ በበይናቲሃ ኢትቀውም። ወእመሰ ሰይጣን ለሰይጣን ያወፅኦ ተናፈቀኬ በበይናቲሁ እፎ እንከ ትቀውም መንግሥቱ። ወእመሰ አነ በብኤልዜቡል አወፅኦሙ ለአጋንንት ውሉድክሙ በምንት ያወፅእዎሙ? በእንተዝ እሙንቱ ፈታሕተ ይከውኑክሙ። ወእመሰ አነ በመንፈሰ እግዚአብሔር አወፅኦሙ ለአጋንንት ዮጊ በጽሐት ላዕሌክሙ መንግሥተ እግዚአብሔር። ወአልቦ ዘይክል መኑሂ በዊአ ቤተ ኃያል ወበርብሮተ ንዋዩ ለእመ ኢቀደመ አሲሮቶ ለኃያል ወእምዝ ቤቶ ይበረብር። ዘኢኮነ ምስሌየ ዕድውየ ውእቱ ወዘኢይትጋባእ ምስሌየ ይዘርወኒ ዝርወተ። በእንተዝ እብለክሙ ኵሉ ኃጢአት ወፅርፈት ይትኀደግ ለሰብእ ወዘሰ ፀረፈ ዲበ መንፈስ ቅዱስ ኢይትኀደግ ሎቱ። ወዘሰ ነበበ ቃለ ላዕለ ወልደ እጓለ እመሕያው ይትኀደግ ሎቱ። ወዘሰ ነበበ ላዕለ መንፈስ ቅዱስ ኢይትኀደግ ሎቱ ኢበዝ ዓለም ወኢበዘይመጽእ። እመ አኮ ግበሩ ዕፀ ሠናየ ወፍሬሁኒ ሠናየ። ወእመ አኮ ግበሩ ዕፀ እኩየ ወፍሬሁኒ እኩየ፣ እስመ እምፍሬሁ ይትዐወቅ ዕፅ። ኦ ትውልደ አራዊተ ምድር በእፎ ትክሉ ሠናየ ተናግሮ እንዘ እኩያን አንትሙ፣ እስመ እምተረፈ ልብ ይነብብ አፍ። ኄር ብእሲ እምሠናይ መዝገበ ልቡ ያወፅኣ ለሠናይት፣ ወእኩይሰ ብእሲ እምእኩይ መዝገበ ልቡ ያወፅኣ ለእኪት። አንሰ እብለክሙ ኵሉ ሰብእ ዘይነብብ ንባበ ፅሩዐ ያገብኡ ሎቱ ቃለ በዕለተ ደይን። እስመ እምቃልከ ትጸድቅ ወእምቃልከ ትትኴነን። በእንተ እለ ሰአሉ ትእምርተ። ወእምዝ መጽኡ ሰብእ እምጸሐፍት ወእምፈሪሳውያን ወይቤልዎ ሊቅ ንፈቅድ እምኀቤከ ትእምርተ ንርአይ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ ትውልድ ዕሉት ወዘማዊት ትእምርተ ተኀሥሥ ወትእምርትሰ ኢይትወሀባ ዘእንበለ ትእምርተ ዮናስ ነቢይ። እስመ በከመ ነበረ ዮናስ ውስተ ከርሠ ዐንበሪ ሠሉሰ መዋዕለ ወሠሉሰ ለያልየ፣ ከማሁ ይነብር ወልደ እጓለ እመሕያው ውስተ ልበ ምድር ሠሉሰ መዋዕለ ወሠሉሰ ለያልየ። ሰብአ ነነዌ ይትነሥኡ አመ ዕለተ ደይን ወይትፋትሕዋ ለዛቲ ትውልድ ወያስተኀፍርዋ እስመ ነስሑ በስብከተ ዮናስ ወናሁ ዘየዐቢ እምዮናስ ሀሎ ዝየ። ንግሥተ አዜብ ትትነሣእ አመ ዕለተ ደይን ምስለዛ ትውልድ ወትትፋትሓ ወታስተኀፍራ እስመ መጽአት እምአጽናፈ ምድር ትስማዕ ጥበቢሁ ለሰሎሞን ወናሁ ዘየዐቢ እምሰሎሞን ሀሎ ዝየ። ርእስ በእንተ መናፍስት ርኩሳን። ወእምከመ ወፅአ መንፈስ ርኩስ እምሰብእ የዐውድ በድወ ኀበ አልቦ ማይ እንዘ የኀሥሥ ዕረፍተ ወየኀጥእ። ወእምዝ ይብል እገብእ እንከሰ ውስተ ቤትየ እምኀበ ወፃእኩ። ወመጺኦ ይረክቦ እንዘ ያስተራክብ እዳወ ወምሩገ ዕሩቀ ወኩስቱረ። ወእምዝ የሐውር ወያመጽእ ምስሌሁ ካልኣነ ሰብዐተ አጋንንተ እለ የአክዩ እምኔሁ ወበዊኦሙ የኀድሩ ህየ ወይከውን ደኃሪቱ ለውእቱ ብእሲ ዘየአኪ እምቀዳሚቱ። ከማሁ ይከውና ለዛቲ ትውልድ እኪት። ወእንዘ ይነግሮሙ ለሕዝብ ናሁ እሙ ወአኀዊሁ ይቀውሙ አፍአ እንዘ ይፈቅዱ ይትናገርዎ። ወመጽአ አሐዱ እምአርዳኢሁ ወይቤሎ ናሁ እምከ ወአኀዊከ አፍአ ይቀውሙ ወይፈቅዱ ይትናገሩከ። ወአውሥአ ወይቤሎ ለዘነገሮ መኑ ይእቲ እምየ ወእለ መኑ እሙንቱ አኀውየ። ወአመረ እዴሁ ኀበ አርዳኢሁ ወይቤ ነዮሙ እምየ ወአኀውየ። እስመ ኩሉ ዘይገብር ፈቃዶ ለአቡየ ዘበሰማያት ውእቱ እኁየ ወእኅትየ ወእምየኒ ውእቱ። ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 13። በእንተ ምሳሌ። ርእስ በእንተ ምሳሌ። ወበይእቲ ዕለት ወፂኦ እግዚእ ኢየሱስ እምቤት ነበረ መንገለ ሐይቀ ባሕር ወተጋብኡ ኀቤሁ ሰብእ ብዙኃን እስከ ሶበ የዐርግ ውስተ ሐመር ወይነብር ወኩሉ ሰብእ ውስተ ሐይቅ ይቀውሙ። ወነገሮሙ ብዙኀ በምሳሌ እንዘ ይብል ናሁ ወፅአ ይዝራእ ዘይዘርእ ወእንዘ ይዘርእ ቦ ዘወድቀ ውስተ ፍኖት ወመጽኡ አዕዋፈ ሰማይ ወበልዕዎ። ወቦ ዘወድቀ ዲበ ኮኩሕ ኀበ አልቦ መሬት ብዙኅ ወውእተ ጊዜ ሠረጸ እስመ አልቦ ዕመቅ ለመሬቱ። ወሶበ ሠረቀ ፀሐይ መጽለወ ወየብሰ እስመ አልቦ ሥርው። ወቦ ዘወድቀ ውስተ ሦክ ወበቂሎ ጠበቆ ሦክ ወሐነቆ። ወቦ ዘወድቀ ውስተ ምድር ሠናይት ወወሀበ ፍሬ ቦ ዘ100 ወቦ ዘ60 ወቦ ዘ30። ዘቦ እዝን ሰሚዐ ለይስማዕ። ወቀሪቦሙ አርዳኢሁ ይቤልዎ በእንተ ምንት በአምሳል ትትናገሮሙ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ እስመ ለክሙ ተውህበ አእምሮ ምስጢራቲሃ ለመንግሥተ ሰማያት ወሎሙሰ ኢተውህቦሙ። እስመ ለዘቦ ይሁብዎ ወይዌስክዎ ወለዘሰ አልቦ እለሂ ቦ የሀይድዎ። ወበእንተ ዝንቱ በአምሳል እትናገሮሙ እስመ እንዘ ይሬእዩ ኢይሬእዩ ወእንዘ ይሰምዑ ኢይሰምዑ ወኢይሌብዉ። ከመ ይትፈጸም ላዕሌሆሙ ትንቢተ ኢሳይያስ ዘይቤ፣ ሰሚዐ ትሰምዑ ወኢትሌብዉ ወነጽሮ ትኔጽሩ ወኢትሬእዩ። እስመ ገዝፈ ልቡ ለዝ ሕዝብ ወእዘኒሆሙ ደንቀወ እምሰሚዕ ወዖሩ አዕይንቲሆሙ ከመ ኢይርአዩ በአዕይንቲሆሙ ወበእዘኒሆሙ ኢይስምዑ ወበልቦሙ ኢይለብዉ ወኢይትመየጡ ኀቤየ ከመ ኢይሠሃሎሙ። ወለክሙሰ ብፁዓት አዕይንቲክሙ እስመ ይሬእያ ወእዘኒክሙ እስመ ይሰምዓ። አማን እብለክሙ ከመ ብዙኃን ነቢያት ወጻድቃን ፈተዉ ይርአዩ ዘትሬእዩ ወኢርእዩ፣ ወፈተዉ ይስምዑ አንትሙ ዘትሰምዑ ወኢሰምዑ። አንትሙኬ ስምዑ ምሳሌሁ ለዘይዘርእ። ኩሉ ዘይሰምዕ ነገረ መንግሥተ ሰማያት ወኢይሌቡ ይመጽእ እኩይ ወይመስጥ ዘተዘርአ ውስተ ልቡ፣ ውእቱኬ ዘተዘርአ ውስተ ፍኖት። ወዘሰ ውስተ ኮኩሕ ተዘርአ ውእቱ ዝ ዘነገረ ይሰምዕ ወሶቤሃ በፍሥሓ ይትዌከፎ ወባሕቱ አልቦ ሥርው ላዕሌሁ ለጊዜሃ ዳእሙ ውእቱ። ወከዊኖሰ ምንዳቤ ወስደት በእንተዝ ነገር በጊዜሃ የዐሉ። ወዘሰ ውስተ ሦክ ተዘርአ ዝ ውእቱ ዘነገረ ይሰምዕ ወትካዘ ዝ ዓለም ወስፍጠተ ብዕል ተሐንቆ ለነገር ወዘእንበለ ፍሬ ይከውን። ወዘሰ ተዘርአ ውስተ ምድር ሠናይት ዝ ውእቱ ዘነገረ ይሰምዕ ወይሌቡ ወይፈሪ ወይገብር ቦ ዘ100 ወቦ ዘ60 ወቦ ዘ30። ካልእተ ምሳሌ አምጽአ ሎሙ እንዘ ይብል፦ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ብእሴ ዘዘርአ ሠናየ ዘርአ ውስተ ገራህቱ። ወእንዘ ይነውሙ ሰብኡ መጽአ ጸላኢሁ ወዘርአ ክርዳደ ማእከለ ስርናይ ወኀለፈ። ወሶበ በቈለ ስርናይ ወፈረየ ፍሬ አሜሃ አስተርአየ ክርዳድኒ። ወመጺኦሙ አግብርቲሁ ለበዓለ ገራህት ይቤልዎ፦ እግዚኦ፣ አኮሁ ሠናየ ዘርአ ዘራእከ ውስተ ገራህትከ? እምአይቴ እንከ ሎቱ ክርዳድ? ወይቤሎሙ፦ ብእሲ ፀራዊ ገብረ ዘንተ። ወአግብርቲሁሰ ይቤልዎ፦ ትፈቅድኑ እንከ ንሑር ወንጻሕይዮ ለከ? ወይቤሎሙ፦ አልቦ፣ ከመ እንዘ ትጽሕዩ ክርዳደ ኢትምሐዉ ምስሌሁ ስርናየኒ። ኅድግዎሙ ይልሀቁ ኅቡረ እስከ ጊዜ ማእረር። ወበጊዜ ማእረር እብሎሙ ለእለ የዐጽዱ፦ እርዩ ቅድመ ክርዳደ ወእስርዎ በበከላስስቲሁ ወአውዕይዎ በእሳት። ወስርናዮሰ አስተጋብኡ ውስተ መዛግብትየ። ካልእተ ምሳሌ አምጽአ ሎሙ እንዘ ይብል፦ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ኅጠተ ሰናፔ እንተ ነሥአ ብእሲ ወዘርአ ውስተ ገራህቱ። ወይእቲ ትንእስ እምኵሉ አዝርእት ወሶበ ልህቀት ተዐቢ እምኵሎን አሕማላት ወትከውን ዕፀ ዐባየ እስከ ያጸልሉ አዕዋፈ ሰማይ ታሕተ አዕጹቂሃ። ካልእተ ምሳሌ አምጽአ ሎሙ፦ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ብሑአ ዘነሥአት ብእሲት ወአብሕአቶ ውስተ ሠለስቱ መስፈርተ ሐሪጽ ወአብሕአ ኵሎ። ዘንተ ኵሎ ተናገረ እግዚእ ኢየሱስ በምሳሌ ለአሕዛብ ወዘእንበለ ምሳሌሰ ኢተናገሮሙ። ከመ ይትፈጸም ዘተብህለ በነቢይ እንዘ ይብል፦ እከሥት በምሳሌ አፉየ ወእነግር ኅቡአተ ዘእምትካት። ወእምዝ ኀደጎሙ ለአሕዛብ ወቦአ ውስተ ቤት ወቀርቡ ኀቤሁ አርዳኢሁ ወይቤልዎ፦ ፈክር ለነ ምሳሌ ዘክርዳድ ወዘስርናይ ወዘገራህት። ወአውሥአ ወይቤሎሙ፦ ዘይዘርእ ሠናየ ዘርአ ወልደ እጓለ እመሕያው ውእቱ፣ ወገራህቱኒ ዓለም ውእቱ፣ ወሠናይኒ ዘርእ ውሉደ መንግሥት እሙንቱ፣ ወክርዳድኒ ውሉዱ ለእኩይ፣ ወፀራዊኒ ዘዘርኦ ዲያብሎስ ውእቱ፣ ወማእረሩኒ ኅልቀተ ዓለም ውእቱ፣ ወዐጸድኒ መላእክት እሙንቱ። ከመኬ የአርይዎ ለክርዳድ ወበእሳት ያውዕይዎ ከማሁ ይከውን በኅልቀተ ዓለም። ይፌንዎሙ ወልደ እጓለ እመሕያው ለመላእክቲሁ ወየአርዩ እመንግሥቱ ኵሎ ዐላውያነ ወእለ ይገብሩ አበሳ ወይወድይዎሙ ውስተ እቶነ እሳት ወበህየ ይከውን ብካይ ወሐቅየ ስነን። አሜሃ ይበርሁ ጻድቃን ምስብዒተ እደ እምፀሐይ በመንግሥተ አቡሆሙ ዘበሰማያት። ዘቦ እዝን ሰሚዐ ለይስማዕ። ካዕበ ትመስል መንግሥተ ሰማያት መድፍነ ዘኅቡእ ውስተ ገራህት። ወረኪቦ ብእሲ ኀብአ ወእምፍሥሓሁ ሖረ ወሤጠ ኵሎ ዘቦ ወተሣየጣ ለይእቲ ገራህት። ካዕበ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ብእሴ ሠያጤ ዘየኀሥሥ ባሕርየ ሠናየ ወረኪቦ አሐተ ባሕርየ እንተ ብዙኅ ሤጣ ሖረ ወሤጠ ኵሎ ዘቦ ወተሣየጣ ለይእቲ ባሕርይ። ካዕበ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ገሪፈ እንተ ተወድየት ውስተ ባሕር ወአስተጋብአት ኵሎ ዘመደ ዓሣ። ወሶበ መልአት አዕረግዋ ውስተ ሐይቅ ወነቢሮሙ አረዩ ሠናዮ ውስተ ሙዳይ ወእኩዮሰ ገደፍዎ አፍአ። ከማሁ ይከውን በኅልቀተ ዓለም። ይመጽኡ መላእክት ወይፈልጡ እኩያነ እማእከሎሙ ለጻድቃን ወይወድይዎሙ ውስተ እቶነ እሳት ኀበ ሀሎ ብካይ ወሐቅየ ስነን። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ፦ ለበውክሙኑ ዘንተ ኵሎ? ወይቤልዎ፦ እወ። ወይቤሎሙ፦ በእንተ ዝንቱ ኵሉ ጸሐፊ ዘይጸመድ ለመንግሥተ ሰማያት ይመስል ብእሴ በዓለ ቤት ዘያወፅእ እመዝገቡ ሐዲሰ ወብሉየ። ወፈጺሞ እግዚእ ኢየሱስ እሎንተ ምሳሌያተ ተንሥአ እምህየ ወሖረ ሀገሮ ወመሀሮሙ በምኵራቦሙ እስከ ሶበ ይዴመሙ ወይብሉ እምአይቴ እንከ ሎቱ ዝንቱ ኵሉ ጥበብ ወኃይል። አኮኑ ዝንቱ ውእቱ ወልዱ ለጸራቢ ወስማ ለእሙ ማርያም ወአኃዊሁ ያዕቆብ ወዮሳ ወስምዖን ወይሁዳ ወአኃቲሁ ኵሎን ኀቤነ ሀለዋ እምአይቴ እንከ ሎቱ ዝንቱ ኵሉ ጥበብ ወኃይል። ወአኀዙ ያንጐርጕሩ በእንቲአሁ ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ኢይትሜነን ነቢይ ዘእንበለ በሀገሩ ወበቤቱ። ወኢገብረ በህየ ኃይለ ብዙኃ በእንተ ሕጸተ አሚኖቶሙ። ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 14 በእንተ ዮሐንስ ወሄሮድስ። ወበውእቱ መዋዕል ሰምዐ ሄሮድስ ንጉሥ ነገሮ ለእግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ ለአግብርቲሁ ዝ ውእቱ ዮሐንስ መጥምቅ ውእቱ ተንሥአ እሙታን ወበእንተ ዝንቱ ይትገበራ ኃይላት ቦቱ። እስመ ውእቱ ሄሮድስ አኀዞ ለዮሐንስ ወሞቅሖ በቤተ ሞቅሕ በእንተ ሄሮድያዳ ብእሲተ ፊልጶስ እኁሁ እስመ ኪያሃ አውሰበ። እስመ ይቤሎ ዮሐንስ ሎቱ ኢይከውነከ ታውስብ ብእሲተ እኁከ ፊልጶስ። ወእንዘ ይፈቅድ ይቅትሎ ይፈርሆሙ ለሕዝብ እስመ ከመ ነቢይ ይሬእይዎ ለዮሐንስ። ወከዊኖ ዕለተ ልደቱ ለሄሮድስ መጽአት ወለተ ሄሮድያዳ ወዘፈነት በማእከሎሙ ወአደመቶ ለሄሮድስ። ወበእንተዝ መሐለ ላቲ ከመ የሀባ ዘሰአለቶ። ወይእቲሰ አቅደመት አእምሮ በኀበ እማ ወትቤሎ ሀበኒ በዝየ በጻሕል ርእሶ ለዮሐንስ መጥምቅ። ወተከዘ ንጉሥ በእንተ መሐላሁ ወበእንተ እለ ይረፍቁ ምስሌሁ ወአዘዘ መስተራትዓተ የሀብዋ። ወመተሩ ርእሶ ለዮሐንስ በቤተ ሞቅሕ ወአምጽኡ ርእሶ በጻሕል ወወሀብዋ ለይእቲ ወለት ወይእቲሰ ወሰደት ወወሀበት ለእማ። ወመጽኡ አርዳኢሁ ወነሥኡ በድኖ ወቀበርዎ ወመጺኦሙ ዜነውዎ ለእግዚእ ኢየሱስ። በእንተ ቀዳሚት አብዝኆተ ኅብስት ወክልኤ ዓሣ። ወሰሚዖ እግዚእ ኢየሱስ ተግኅሠ እምህየ በሐመር ውስተ ገዳም እንተ ባሕቲቱ። ወሰሚዖሙ አሕዛብ ተለውዎ በእግር እምአህጉር። ወወፂኦ ርእየ ብዙኃነ አሕዛበ ወምሕሮሙ ወአሕየወ ድውያኒሆሙ። ወምሴተ ከዊኖ ቀርቡ ኀቤሁ አርዳኢሁ ወይቤልዎ ገዳም ውእቱ ብሔር ወሰዓቱኒ ኀለፈ ፈንዎሙ ለአሕዛብ ከመ ይሑሩ ውስተ አህጉር ወይሣየጡ ለርእሶሙ መብልዐ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ አኮ መፍትው ይሑሩ ርኁባኒሆሙ ሀብዎሙ አንትሙ ዘይበልዑ። ወይቤልዎ አልብነ ዝየ ዘእንበለ ኀምስ ኅብስት ወክልኤ ዓሣ። ወይቤሎሙ አምጽእዎን ሊተ ዝየ ወአዘዞሙ ለሰብእ ይርፍቁ ዲበ ሣዕር። ወነሥአ ውእተ ኀምሰ ኅብስተ ወክልኤ ዓሣ ወነጸረ ኀበ ሰማይ ወባረከ ወፈተተ ወወሀቦሙ ለአርዳኢሁ ወአርዳኢሁኒ አቅረቡ ለሕዝብ። ወበልዑ ኵሎሙ ወጸግቡ ወአግኀሡ ዘተርፈ ፍተታተ ወመልአ 12 መዛርዐ ምሉአ። ወእለሰ በልዕዎ እሙንቱ ሰብእ የአክሉ 5000 ብእሲ ዘእንበለ አንስት ወደቅ። በእንተ ዘከመ ሖረ ዲበ ባሕር። ወአዘዞሙ ሶቤሃ ለአርዳኢሁ ከመ ይዕርጉ ውስተ ሐመር ወይቅድምዎ ወይሑሩ ኀበ ማዕዶተ ባሕር እስከ ሶበ ይፌንዎሙ ለአሕዛብ። ወእምዝ ፈነወ አሕዛበ ወዐርገ ውስተ ደብር እንተ ባሕቲቱ ይጸሊ። ወምሴተ ከዊኖ ባሕቲቱ ሀሎ ህየ። ወሐመርሰ ናሁ ሀሎ ርሑቀ ማእከለ ባሕር መጠነ 25 ምዕራፍ። ወይትሀወክ እሞገድ ወያመነድቦሙ ማዕበለ ባሕር እስመ እምቅድሜሆሙ ውእቱ ነፋስ። ወበራብዕት ሰዓተ ሌሊት መጽአ ኀቤሆሙ እግዚእ ኢየሱስ እንዘ የሐውር ዲበ ባሕር። ወሶበ ርእይዎ አርዳኢሁ እንዘ ዲበ ባሕር የሐውር ተሀውኩ እንዘ ይብሉ ምትሐት ውእቱ። ወእምግርማሁ አውየዉ። ወበጊዜሃ ተናገሮሙ እግዚእ ኢየሱስ እንዘ ይብል ተአመኑ አነ ውእቱ ኢትፍርሁ። ወአውሥአ ጴጥሮስ ወይቤ እመሰ አንተሁ እግዚኦ አዝዘኒ እምጻእ ኀቤከ እንተ ዲበ ማይ። ወይቤሎ ነዓ። ወወሪዶ ጴጥሮስ እምዲበ ሐመር ሖረ ዲበ ማይ ይብጻሕ ኀበ እግዚእ ኢየሱስ። ወሶበ ርእየ ነፋሰ ኀያለ ፈርሀ ወአኀዘ ይሰጠም ወአውየወ እንዘ ይብል እግዚኦ አድኅነኒ። ወሶቤሃ ሰፍሐ እዴሁ እግዚእ ኢየሱስ ወአኀዞ ወይቤሎ ውሑደ ሃይማኖት ለምንት ናፈቀ። ወዐሪጎ ውስተ ሐመር ይእተ ጊዜ ኀደገ ነፋስ። ወእለ ውስተ ሐመር ሰገዱ ሎቱ እንዘ ይብሉ አማን ወልደ እግዚአብሔር አንተ። ወዐዲዎሙ ባሕረ በጽሑ ምድረ ጌንሴሬጥ። ወአእመርዎ ሰብአ ውእቱ ብሔር ወፈነዉ ኀበ ኵሉ አድያም ወአምጽኡ ሎቱ ኵሎ ሕሙማነ። ወአስተብቍዕዎ ከመ ይግስሱ ጽንፈ ልብሱ እስመ ኵሎሙ እለ ገሰስዎ የሐይዉ።